Oonh. Ahaa, aapji go naa da-mnopgozi wa giigoonh. Begish naa gchi-giigoonh debnag. Maanda gchi-giigoonh. Aa, nzaagtoon, nzaagtoon jiimaan. Bekaa dash. Gondag. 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 Maanda gondag. Ahaaw, gomaa. Giigoonh. Waa, wiya, wiya. Gnabaj wiya. Oonh, bekaa. Taa. Gchi-giigoonh, oonh, nshke maanda zhaabshkaa. Oonh, nshke maanda. Oonh, odi go maa. Nengaaj. Ka-bgidnaan bangii sa. Aa, maanda wii-zhichge, kidwag. Nnoondwaag naa ko ekidwaad. Nengaaj. Mii go maaba giigoonh. Mii go maanda. Aa, bekaa. Oonh, dash nshke ezhnaagwak. Waa, gchi-giigoonh gnabaj maaba. Bekaa. Miinwaa, oonh. Maanda odi gchi-giigoonh yaa. Ndaa-bkobiise giishpin. Taahaa, wedi noomag, noomag, odi gchi-giigoonh, gchi-giigoonh. Taahaa, eniwek sa naa. Oonh, geget. Ahaa. Bekaa, bekaa. Wene go wa? Maaba, maaba, maaba. Ka-bgidnaa. Dbi iidig. Oonh, zhi-maajiise naa. Aanii-sh naa maanda. Nga-pagdoon odi. Aanj nga-pagdoon, bekaa. Oonh sa naa, yaa odi gchi-giigoonh. Ngii-waabmaa. Ngii-waabmaa odi gchi-giigoonh. Eniwek sa naa. Zgakse. Ahaa, nga-pagdoon miinwaa. Eniwek sa naa. Oonh, oonh, maanda. Oonh, iidig maanda pagdoon. Aanii-sh naa. Maampii maanda bekaa nii-gweknaan. Maampii nii-ni-gweknaan. Widi zhwe. Aanj pagdoon dash bekaa. Maampii yaa. Yaa maa, bekaa, bekaa. Maampii yaa, maanda. Mii sa wi. Nshke, gaawii ngii-pagdoosiin. Taa. Widi dash waasa. Waasa pagdooyaan. Oonh, go naa nbiing. Nga-baabiichge miinwaa maampii. Maampii, maampii. Nga-baabii'aa miinwaa giigoonh, aapji go naa gnabaj, odi go maanda gnabaj. Gnamaa mndido sa go. Manj iidig. Mii sa go e-waabmag. Ngii-waabmaa gchi-giigoonh odi. Baa! Ndebnaa. Ahaa. Eniwek sa naa mndido. Noomag, na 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 na, miinwaa maa. Aa, gaawii. Gaawii maaba nii-mwaasii. Aa, gaawii gnabaj. Neyaab nbiing nga-pagnaa bekaa. Maanda ngii-nendam. Gaa-nendmaan maaba maanda. Ahaa. Baataashin zhwe maaba. Baataashin. Aa, bekaa, nga-aabskoobnaa. Wewiib, wewiib, mii go nshke, bekaa. Neyaab nbiing nga-pagnaa. Bekaa, odi. Baa. Mii sa wi. Gaawii nii-mwaasii wa giigoonh nshaa. Gaawii gchi-giigoonh, ndinendam. Gaawii nii-mwaasii wa magkii. Giishpin miinwaa maa. Kaadensan, magkii kaadensan mnopgodoon, kidwag. Nnoondwaag naa ko ekidwaad. Bkaan dash wiin doj. Gookoosh wiiyaas, gookoosh wiiyaas nga-miijin. Ahaa.